ابری پدا پر مہریں سلام۔ انچو کہ اولی رندا ما اشانی کہ مخالفت کو، گوادر میں است، واٹس ایپ گل است، یک گروپی انگا استے کہ مائی ایڈمن ہیں، ڈاکٹر انور جمال ہیں، ادیب سنگتاں، شاعر ہیں، سیاسی عمری ہے، بلوچی بلائیں کواس ہیں۔ اے دوست و سنگتاں، مئے کرا ساربان وانندہ گل نامہ مئے انچو برجانے و رژنے نامہ واٹس ایپ گروپے، مئے ساربان وانندہ گل نامہ واٹس ایپ گروپے۔ گڑا دومی رندا کہ دومی سالا شن داشتگا، گڑا ساربان حوالہ ما درسی سنگت یک جاگہ بوتش یا مخالفہ گپ جا۔ پرچا ما دیست کہ کراچی ء تیاب دپا اور کراچی ء چہ ابید بھی بلوچستان ء دگہ مختلف علاقیاں انچو بانک گپا یا ہما مردمانی دست گیت کہ آ بلوچ ء پوریں سالاں بلوچ ء خلاف و بلوچ مخلوق ء خلاف عمل کناں و ہمے روچا ہمیشانی میلانی توکا پاگ بندگ و اے پیش دارگ کہ ما بلوچی دود و ربیدگا زندگ دارگاں۔ و اشیا چہ ابید اے 2 مارچ ء مارا کس ثابت نہ کن اداں کہ بلوچاں ڈے منائینتا۔ بلوچاں کجا دود و ربیدگے تاریخ ء 2 مارچ ء ڈے منائینتا؟ ایشی ء را بھی کس ثابت نہ کن۔ اور دومی، بلوچانی دود و ربیدگے کلچر اے وڑ نہیں کہ اے واجہاں کراچی ء، سی ویو کراچی ء ساحل ء پیش داشتگا و پدا رندا بلوچستان ء مختلف علاقہ و ما کہ ایشی یک مخالفت کو تو دنیا ء بلوچ و نوجوان و سیاسی ورکر و مردم و ادیب میں بڈا کپتا کہ نیلے بلوچانی ہمیں روچی زندگ بھی پدا بارن سنگت میں خلاف گپتگا، بارن دارگ بوتگا، مسقط دارگ بوتگا، دبئی دارگ بوتگا۔ پرچہ آ بیچارہ ڈنا آ وشاں کہ انچے روچی ما وتی بلوچانی نام ظاہر بکنیں کہ بزاں بلوچ ہستیں۔ بلے ما آئین ہمیں سرپد کو کہ شریں بلوچ وتی پاگی بندنت و بلوچی وتی خوشی ظاہر کنن، انچو سندھی وتی کلائے روچا منائیننت، انچو دگہ وتی کلائے روچا، بلے ایشی مقصد اے نہیں کہ اے روچ بلوچانی دود ربیدگے روچے۔ شما عید روچا وتی بلوچی گداں گورا کنے، پاگاں بھی جنے۔ دو عید شمئے کرا استیں یا انچو با، انچو اندگہ ٹیم ء وتی ہمے گداں گورا کنے۔ ایشی ء مقصد اے نہیں کہ ایرا پروام بہ بنائینے۔ مرچاں شمارا حقیقت ایں کہ بلوچاں ایشی ء دارگ بند کتا، سرپدیں مردم ایشی ء سرپد بوتگاں۔ مرچاں مئے علاقہ ء پوریں بلوچستان ء سرکاری ادارہ نیما، خاص کر سیکورٹی ادارہ نیما، فوج نیما و اندگہ ادارہ نیما ایشی ء را مکمل دارگ بوگا ایں۔ دو زر خرچ کناں ایشی سرا، اور سندھی گانا گلوکار کاراں، دگہ علاقے گلوکار کاراں، دگہ جاگہ بلوچی گلوکار کاراں جنے، دگہ جنے آدم لوٹائنا، آیاں بلوچی گد گورا دیاں۔ انچو گوستگیں چکراں ما ادا کوکار کتگا، گوادر تیاب دپا شا کتگا۔ اِد انچو دگہ جاگہ کنگایاں۔ مرچا سر تو اندازہ بجان، سرکار ءَ بلوچ ءِ کجام روچے گم بوتگ کہ بلوچ ءِ آپ ورگا نی، بلوچ ءِ وانگ ءِ واستہ اسکول نی، بلوچ ءِ زبان نی، بلوچ ءِ دود ءُ ربیدگانی وا دگہ چیزانی سرا کار نہ کن۔ بلوچ ءَ را نہ سڑکے، نہ اسپتالے، نہ وانگجاہے، نہ دگہ چیزے، آنی گمے نی۔ بلوچ کہ ایشانی گپا جان، بلوچ ءَ را جنگ ءِ حاصل، جنگ ءَ نہ اوشتاتہ۔ پدا ہمے روچ 2 مارچ کیت ءُ ہمے واجہ لکھانی روپیہ خرچ کناں۔ پدا بلائیں، بلائیں پروام کناں، چہ مختلف علاقہ ءَ بلائیں گلوکار لوٹائیناں، ہر ہاودا آیاں بلوچی گد گورا کننت، پندولی گد گورا دینت ءُ ناچ فرمائیناں۔ دنیا ءَ انٹرنیشنلی ہمے پیش داراں کہ بلوچ اشاں۔ مرچاں ہمے سازش بوگا ایں اور ہمے چیئے نام ءَ؟ 2 مارچ ءِ نام ءَ۔ ما اے گپ ءَ چیلنج ءَ گوشیں، تاریخ ءِ توکا ہچ کس نہ گوشی کہ بلوچانی دود ءُ ربیدگ 2 مارچ ءِ روچی۔ یکے ثابت بکن کہ 2 مارچ چی؟ کجا ہند ءَ 2 مارچ ءَ، کجا خان ءَ، کجا بادشاہ ءَ، بلوچ ءِ کجا سردار ءَ 2 مارچ ءَ دود ءُ ربیدگ ءِ روچ شروع کتا؟ بلوچانی زند ءَ آنی دود ءُ ربیدگ پورے سال ءِ توکا باید ہستی۔ آں وتی چوٹ گورا، وتی بلوچی گد گورا آں۔ ستم نے ہر علاقے اسپیتی پاگے و دے لونجان کنگ بی بی، دود ءُ ربیدگی۔ ہمے گوستگیں سواس مارا انگا پادا، سواس مارا انگا دوست بی۔ مئے علاقہ انگا مردم سواس پادا کناں، بہا بی بازارا مزیرنے۔ نی اے چیزانا بلوچی دود ربیدگے نام دیگ، اے درمیانا بلائیں سازشے واجہانی دستا کپ، پہ بلوچ ءُ بلوچ قوم ءَ را بدنام کنگ، دود ربیدگے نام سرا۔ اور ما سا رژن سرچمگے سنگتاں، مئے کرا و آئی ءِ خلاف ہرچ گروپ ءَ گپ بیگ ءَ ایں کہ دود ربیدگ مئے بلوچانی خلاف استعمال بیگ ءَ ایں، بلوچانی نام گرگ بیگ ءَ ایں، بلوچانی نام ءَ بدنام کنگ بوگ ءَ ایں۔ باید انت اے 2 مارچ ءَ اے دو بلوچ ءِ دود ربیدگ ءِ حوالہ ءَ ما درست آئی ءِ مخالفت بکنیں کہ بلوچ سالانی سال بلوچ ایں، آئی ءَ یک روچے ءِ توکا بلوچ بئیگی نہ ایں۔ اے برے پدا من رب نام ءَ چہ بندات کنیں۔ رژن سرچمگے ہمبل و بیل و بانکیں گوارا۔ وعلیکم السلام واجہ برجان بلوچ، وعلیکم السلام۔ ہاؤ، کزدار ءِ وانندہ گلاں اسٹوڈنٹاں کہ اے روچ داشتگ ءَ راست انت کہ گوں اشاں اے واقعہ بوتگ ءَ۔ گپ اے ڈسکس مئے کرا پدا باز بوگ ءَ ایں، اے گپ سک باز بوتگ کہ اے روچ ءَ پرچا اسٹوڈنٹاں، طالب علماں اے روچ داشتہ 2 مارچ ءَ بلوچ دود و ربیدگ ءِ نام ءَ۔ اے آیاں یک پروگرامے کتہ کہ بلوچ ءَ 2 مارچ ءَ اے روچ ءَ آیاں پروگرامے کتہ، اے پروگرام ءِ توکا آنی تقریر و آنی چیزانی سرا اولا واجکاراں وش نیتکہ۔ حالات ہراب اتنت تو آنی گوما ہمے نوشیں واقعہ پیش اتک۔ تو اے روچا چہ پد پدا بلوچ وانندہ گلانی اسٹوڈنٹ گیشتر ہمے روچا ہمشانی یادا ہمے پروگرام ءَ را دیما براں کت و داشت۔ آخری ءَ نام بلوچ دود و ربیدگ ءِ نام کپت۔ گپ اش انت کہ ما اے گپ ءَ جنیں کہ تاریخ ءِ توکا بلوچ قوم ءَ را دود و ربیدگ ءِ حوالہ ءَ 2 مارچ بلوچ قوم ءِ تاریخ ءِ حوالہ ءَ نہ انت۔ اے دوست و سنگتانی کوششے بوتگ کہ 2 مارچ ءَ کہ آیاں زرتہ کہ 2 مارچ ءَ اے کار ءِ ابتدا کتہ، گوں آیاں اے سے واقعہ بوتہ، تو آ روچ ءَ چہ پد بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ءَ ایندگہ دوست و سنگتاں آنی ہاترا ہمے روچ ءَ را داشتہ۔ پدا ایشی ءَ کیپچر کتہ، پدا دست گپتہ وش ٹی وی ءَ، پدا آئی ءَ وتی وڑا زرتگ و دیما برگا انت۔ مئے کرا گپ اش انت کہ قومانی توکا دود و ربیدگانی روچ دارگ یا قومانی ہما روچان دارگ باں، تو مئے کرا بدقسمتی ہمیش انت کہ اے اسٹوڈنٹ انوں لہتیں سالیں واقعہ بوتہ، چد و ساری بلوچ دود و ربیدگے روچ 2 مارچ کیا گوشتہ کہ 2 مارچ بلوچ روچ دود و ربیدگے روچے۔ نہ، نہ بوتہ۔ اے چہ ہمے اسٹوڈنٹانی واقعہ چہ بنگیج بوتہ۔ و دومی گپ، بلوچ ءِ دود و ربیدگانی دارگ ءَ ما بداریں، چون بداریں؟ یک گپی سوالے۔ ادا مستریں گپ ہمیش انت کہ ما وتی دود و ربیدگ ءَ، ما ہمے گوشیں کہ بلوچ قوم یک غلامی قومے ءَ، ہما قوم ءَ کہ وتی سرڈگار ءِ سرا وتی مستری، وتی چیزانی سرا حاکمی کہ مہ بی، آ وتی دود و ربیدگ و بلائیں گپے، آ وتی ایندگہ چیزاناں برجا داشت کت نہ کن۔ داں مئے کرا ما ہم جہد کتگ کہ ما سنگتاناں آر سی ڈی مارا کلب است، آر سی ڈی ءِ نام ءَ تو ادا ہم بلوچانی کوانیں چیزے یک جاگہ کنگ و چیزاناں سواس و اے و آ چیز، یعنی کوشش ما اے بوتگا کہ یک میوزیمے، یک عجائب گھرے چیزے وڑے جوڑ بی کہ آئی ءِ توکا انچو سنگت گوشاں کہ بلوچانی چیز گار مہ با، انچیں چیزے جوڑ کنگ بہ بی کہ آئی ءِ توکا بلوچانی ہما قدیمی چیز کہ روایتی استعمال بوتگاں، تنا مئے نہ ہزاراں قومانی آیاں چے کتہ اشانی واسطہ عجائب گھرے میوزیم جوڑ کتہ، یک عجائب گھرے۔ آئی ءِ توکا وتی قوم ءِ ہیروانی تصویراں چہ بگر ہما چیز، ہما اوزار کہ ہما قدیم استعمال کتگاں، ہما عجائب گھر ءِ توکا ایر کتگاں تو ہما قوم ءِ پجاراں۔ آ کجام چیز بہ باں، بازیں چیزے مشترک انت تو بازیں چیز قومانی وتی انت۔ تو آ عجائب گھرانی توکا ایر کتگاں۔ بلے دود و ربیدگ ءِ اے طریقہ کہ ہر روچا دود و ربیدگ، 2 مارچا صرف محفل بہ بی، چار سواس و چار اوند و دو تور و چار کپات ءِ درنجگ و پدا محفل کنگ، دود ربیدگ ایشی ءَ پیشدار نہ بی۔ دود ربیدگ ءِ سرا اگہ دوست سنگت گپ جناں، گڑا بہترین انداز ایشی کہ ایشی ءَ ما ہما ٹائم ءَ کت کنیں کہ مئے واک مئے دستا بہ بی، مئے اختیار مئے دستا بہ باں۔ اگر ایشی ءَ چہ باوجود اگر انگت سنگت ما محنت کت کنیں، گڑا انچیں عجائب گھرے بہ بی کہ آئی ءِ توکا ہمے چیز ایر کنگ بہ باں، ہمے 2 مارچ ءَ ہمانی نمائش کنگ بہ بی کہ اے مئے قدیم قوم ءَ را اے چیز بوتگاں، اے اے وڑا استعمال کتگاں۔ ہما چیزانی نام لکھگ بہ باں، ہما چیزانی سرا مرچی دنیا ءِ میڈیا وسیع ایں، ہما چیزانی سرا بریفنگ دئیگ بہ بی، تانکہ انٹرنیشنلی حوالہ ءَ اندگہ قوماناں تئی قوم ءِ دود ربیدگ ءِ ہما چیز کہ استعمال بوتگاں یا طریقہ بوتگاں، آیاں سر بہ باں۔ ہزاراں طریقہ است ایں۔ نوں تئی گپ راست انت کہ اے ہما اسٹوڈنٹاں بندات کتگ و آیاں چہ واقعہ بوگ ءَ چہ پد، پدا اے وش ٹی وی ءَ کیپچر کتگ، وتی نام ءَ کتگ و مروچاں واجہ کاراں کیپچر کتگ، وت کنگ ءَ انت۔ سلامت بات ئے۔